Bebuang, ko miling e ba harus ko meker kileak. Walaupun ite satu grup, grup nak WA, grup nak ipe, nak Facebook, walaupun te satu grup lok neker kileak nadeak. Ko yo gi acak arai nu madeak ngen uku nikeak, ngen uku nikeak. Ipe ba lok ku, lok ku nikeak, lok ku coa. Ha? Si kutene ba tergantung judau. Jadi masalah ne uku awei yo lok menayuk lok jano ati nikeak, coa ge judau, gero ku madeak ro ne. Ha, lok ku kutene lok nikeak uyo lok ku, tapi coa ge judau ku, aro te madeak ro ne. Ijai ko yo jibeak ke jungua cak aran bae, kecek nikeak, kecek nikeak. Hoi, lok jenago perasaan tun miling, o ba sepacok bae ne ko miling coa tetogian ya. Ku madeak ro ne, amen asal lok nikeak, lok nikeak bilai yo nam ku gi mampu, cuma lok asal nikeak. Ku coa kulo awei tun dau ya dau dah. Balui dah tun dau ya dah nikeak, coa temagea pao kembrengkeng ba nikeak dah. Coa si namen tun indok ne pesek, coa si namen indok ne coa mampu, si lok nikeak beleloi. Akhirne jemoa umai indok ne, jemoa kebun indok ne. Ha, masih mending anok ne nikeak o seumur idup, je coa. Muloi de bingau, muloi si coa tero ne. Muloi kecek dagen coa ge cocok, coa temagea pao coa cocok. Nah. Ha, coa si tinget ayok nikeak si lok kebelok ne, awei lok jeralang kuyuk ne lok nikeak o. Cigai si tinget ro ne lok nikeak ba. La ilaha illallah. Ijai maksud ku ya, coa si bae ne nikeak yo coa. Ku coa kulo ne nikeak bae arang ngen tun dau ya. Ha, sudo nikeak si madeak si coa bahagia. Ketoi ko nikeak, amen ko coa bahagia, belok saok. Ade ba dah uleh ne dah, bahagia uleh ne bae, padahal coa si bahagia. Ha, dio nano, lok nikeak karno lok makei bajau baes. Makei bajau nginyan nak pelaminan. Lok makei WO baes, lok riasan baes, cuman karno o. Oi, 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 coa uku dah. Amen uku nikeak, nikeak nien. O, coa si tau masalah ku coa lok nikeak atau jano. Ati ke judau. Amen judau ba gero-gero ba ureng ne nikeak te. Jibeak makso tun nikeak, jo coa ati ko dah coa tau diri, makso nikeak, ha? Belmok uang amplop lah, be tun teko coa melei amplop si komplen ba, jano lok, dio lok, lah pakso nano, ati mampu nano, mako ne muloi nikeak o, siap ba lahir dan batin, tau lahir batin, nyo ba lok namen kute, gero lahir, ha? Coa mampu lahir, gero ko pas sudo nikeak o? Terbengkalai. Coa mampu batin, gero? Terbengkalai. Coa si asal bae lok segegep sudo nikeak o. Upan anok ba lok nlui, upan nginyan lok nlui, nginyan kulo lok buruh maten. Be, muloi duai bilai, cigai si namen ro, baru tebuka kulo kute. Ade dio kebiasaan ne kidek, au yo tebuka, ade dio kebiasaan kebuka. Be, setuang au yo gajap kute dah. Setuang kidek lah, nginyan kidek lah, sematen kidek lah, ha, ipea lah kidek lah, ninik ne segalo hal lah ikut campur kidek lah. Oh, coba yo. Acak aro ai ne. Hotai ne amen lok nikeak o, peker nien-nien, bi siap lahir batin. Amen bi siap baru nikeak, lok nikeak ba menawa seumur idup. Be udi nikeak, udi saok. Ha, mending udi saok ati ge anok, be ade anok udi be. Ha, saro udi. Ha, jo ba dah potongan udi, amen udi lok miling o, neker kileak. Mbuk batin coa, mbuk perasaan coa tun o. Ha, jo asal kecek bae. Ngen nikeak, ngen nikeak, ngen nikeak. O, ko lok nikeak ngen uku baru. Ko lok nikeak ngen uku acak ko ya. Sudo nikeak ba lok neker ba dau ne, amen te ngontrak lok neker ngontrak, upan coa, te lok diem umeak setuang bae kalau coa. Ha, sudo nikeak diem umeak setuang, jibeak menoa, nyok madeak ro ngen udi dau yo jibeak ba udi makso. Amen ati gen caci, ha, ati gen siap, jibeak nikeak kileak. Coa si te harus kayo, coa. Siap ite lok, ko lok pesta, lok dibilai malem lok si caci. Ha, lok mundang tun lok makei caci, lok melei upan tun teko, ba mengharap pelei tun, coa te dau nikeak pelei tun, nah. Ha, lok semujung lok, lok nlui tun upan. Ha, be tun teko lok mulung be lok melei si lapen, belek ne igo, coa si teko bae, tun be mulung bae, coa. O ba tau dio, ku madeak ngen ro udi o, amen miling o lok neker perasaan tun, sudo udi o. Amen udi si lok ne lok nikeak nien o, meker kulo, neker nien-nien o. Be amen sudo nikeak o, muloi udi gelisah dah. Coa dapet upan, alah upan umeak setuang, umeak setuang kidek, pasuak kidek, o, kecek udi dah, nroi udi, nroi. Acak nikeak, nikeak, nikeak. Ko lok nikeak ngen uku baru. Yo, ko.